هطویم اوشأنَ بفرمأسته: آمین شمره گم، بعضی‌یأن ایه ایسه‌یید کی تا وختی خودا پادشاهیَ نیدینید کی پرقوت امون دره، مرگٚ طعمَ وأنچیشیدی. شیش روز کی بوگوذشته، عیسی پطرس و یعقوب و یوحنایَ اوسده و فقط اوشأنَ خو امرأ ببرده ایتأ کوه جور کی خوشأنٚ ره خلوت کونید. اویه اوشأنٚ جلو اونی لیباسأن و اونی دیمٚ رنگ وأگردسته. اونٚ رخت و لیباس سیفیدی جا برق زه‌یی، جوری کی دونیا دورون هیکس نتأنه رخت و لیباسَ اوطو سیفید کونه. هو موقع ایلیاسٚ نبی و موسایٚ نبی اوشأنٚ چومأنٚ جلو ظاهیر بوستید کی عیسی امرأ گب زئن دبید. پطرس عیسایَ بوگفته: ای اوستاد، چی خوبه کی امأن ایه ایسه‌ییم. پس ایجازه بدن سه تأ سرپناه چأکونیم، ایتأ تره، ایتأ موساره و ایتأیم ایلیاسٚ ره. پطرس نأنستی چی بگه، چره کی خیلی بترسه بید. بأزین ایتأ ابر اوشأنٚ سر سایه تأوده و ایتأ صدا او ابرٚ جا بمو کی بوگفته: انه می جانٚ دیلٚ پسر، اونٚ گبأنَ گوش بدید. ایدفعه‌یی وختی دور و ور فندرستید، جز عیسی خوشأنٚ ورجه ده هیکسَ نیده‌یید. وختی کوه جا بیجیر امون دبید، عیسی اوشأنَ امر بوکوده کی هر چی بیده‌ییدی هیکسٚ ره واگویا نوکونید، تا زمانی کی اینسانٚ پسر مرده‌یأنٚ دونیا جا ویریزه. اوشأن ا ماجرایَ خوشأنٚ دیلٚ دورون بدأشتید، ولی کس‌کسٚ جا وورسه‌ییدی کی مرده‌یأنٚ دونیا جا ویریشتن چیسه؟ بأزین عیسی جا وورسه‌ییدی: چره دینٚ علما گیدی کی اول وسی ایلیاسٚ نبی بأیه؟ عیسی جواب بده: البته کی اول ایلیاس ایه و همه چیَ دوواره چأکونه. ولی چره درباره‌یٚ اینسانٚ پسر بینیویشته بوبوسته کی وسی ایتأ عالمه رنج و عذاب بکشه و کوچیک به حیساب بأیه؟ هطویم من شمره گم کی ایلیاس، هوطو کی درباره‌یٚ اون بینیویشته بوبوسته، بمو و اوشأن هر بلاییم کی خوأستیدی اونٚ سر بأوردیدی. وختی فأرسه‌یید الباقی‌یٚ شاگردأنٚ ورجه، بیده‌ییدی کی ایتأ عالمه مردوم اوشأنٚ دور جمع بوستیدی و دینٚ علمایم اوشأنٚ امره بحث کودن دریدی. او مردومأن هطو تا عیسایَ بیده‌ییدی، همه‌تأ قاق بوستید و بودو بودو بموییدی و اونَ سلام بوگفتید. عیسی وورسه: درباره‌یٚ چی اوشأنٚ امره بحث کودن دریدی؟ ایتأ مردأی جٚه جمعیتٚ دورون جواب بده: اوستاد، می پسرَ بأوردم تی ورجه. ایتأ پلیدٚ روح اونَ گیرفتار کوده کی گب زئنٚ قوتَ اونٚ جا فیگیفته. وختی اونَ گیره، زیمینٚ سر ایگأنه، جوری کی اونٚ دهن کخ کونه و خو گازأنَ سر به سر سبه و انه جان خوشکَ به. تی شاگردأنٚ جا بخوأستم او روحَ بیرونَ کونید، ولی نتأنستید. عیسی جواب بده: ای نسلی کی ایمأن نأریدی، تا کی شیمی امرأ بیسم؟ تا کی شمرَ تحمل بوکونم؟ اونَ بأورید می ورجه. پس اونَ بأوردیدی. روح هطو کی عیسایَ بیده، ایدفعه‌یی پسرکَ بپرکأنه، جوری کی بکفته زیمینٚ سر و هو حالٚ دورون اونٚ دهن کخ بأورده. شروع بوکوده خاکٚ سر غل زئن. عیسی اونٚ پئرٚ جا وورسه: چقدر زماتی کی ا وضع حالٚ دورون گرفتاره؟ جواب بده: جٚه وختی کوجه زأی بو. ا روح خیلی وختأن اونَ آب و آتشٚ دورون تأوده کی اونَ هلاکَ کونه. اگر تأنی امرَ رحم بفرما و کومک بوکون. عیسی بوگفته: اگر تأنی؟ کسی ره کی ایمأن دأره، همه چی ایمکان دأره. هو وخت او پسرکٚ پئر ایجگره بزه: ایمأن دأرم، مرَ کومک بوکون کی می بی‌ایمأنیَ پیروز بم. وختی عیسی بیده کی مردومأن بودو بودو اونٚ طرف امون دریدی، او پلیدٚ روحَ نهیب بزه و بوگفته: ای کر و لالٚ روح، ترَ دستور دهم کی اونٚ جا بأیی بیرون و د هیوخت اونٚ دورون نیشی. روح نعره بزه و پسرکَ بدجور بپرکنه و اونٚ جا بمو بیرون. پسره‌یی ایتأ جنازه مأنستن بوبوسته، جوری کی خیلی‌یم بوگفتید بمرده. عیسی پسرکٚ دسَ بیگیفته و اونَ ویریزأنه و پسره‌یی به پا بیسه. وختی عیسی بوشو بخانه، شاگردأن خلوتی اونَ وورسه‌ییدی: چره امأن نتأنستیم او روحَ بیرونَ کونیم؟ عیسی بفرمأسته: ا جنس جز دوعا امره بیرون نأیه. اوشأن راه دکفتید و جلیلٚ جا دوأرستید. عیسی نخوأستی کی کسی بدأنه اون کویه ایسه، چونکی خو شاگردأنَ تعلیم دیی و اوشأنَ بوگفته: اینسانٚ پسر مردومٚ دس تسلیم به و اونَ کوشیدی، ولی سومی روز بعدٚ خو مرگ مرده‌یأنٚ دونیا جا ویریزه. ولی نفهمستید کی عیسی چی گفتن دره و ترسه‌ییدی اونی جا وأورسید. بزین بمویید کفرناحوم. وختی خانه دورون ایسه‌بید، عیسی شاگردأنٚ جا وأورسه: راه دورون چی وسی بوگوم‌بوگو کودن دیبید؟ اوشأن ساکت بیسه‌ییدی، چره کی درباره‌یٚ ان بحث کودیدی کی اوشأنٚ میأن کویتأ پیله‌تره. عیسی بینیشته و او 12تأنَ دوخوأده و بوگفته: هر کی خوأیه اولی ببه، وستی آخری و همه کسٚ خادم ببه. بزین ایتأ جغله‌یَ بأورده اوشأنٚ میأن و کش گیفته و اوشأنَ بوگفته: هر کی انٚ مأنستن جغله‌یَ می نامٚ وسی قوبیل بوکونه، مرَ قوبیل بوکوده. و هر کی مرَ قوبیل بوکونه، نه مرَ، بلکی کسی‌یَ کی مرَ اوسه کوده قوبیل بوکوده. یوحنا بوگفته: ای اوستاد، اینفرَ بیده‌ییم کی تی نامٚ امرأ دیوانَ بیرون کودی، ولی چونکی جٚه امأن نوبو، اونٚ جلویَ بیگیفتیم. عیسی بفرمأسته: اونٚ جلویَ نیگیرید، چونکی هیکس نتأنه می نامٚ مرأ معجزه بوکونه و فوری می جا بد بگه. چره کی هر کی امی ضد نبه، امی امرأیه. آمین شمرَ گم. هر کی جٚه ا خاطر کی مسیحٚ شین ایسید، حتی ایتأ لیوان آب می نامٚ وسی شمرَ فده، ایطمینان بدأرید کی اونی کار بی‌پادأش نمأنی. هر کی باعث ببه ایتأ جٚه ا کوجه زأکأن کی مرَ ایمأن دأریدی به گوناه دکفید، اونٚره بهتره کی ایتأ پیله آسیابٚ سنگ اونٚ گردن دودید و اونَ تأودید دریا دورون. اگر تی دس ترَ به گوناه تأوده، اونَ ووین. چره کی تره بهتره کی بی‌دس ابدی حیاتٚ دورون بیشی، تا انکی دوتأ دسٚ امرأ جهندم بیشی، او آتشٚ میأن کی هیوخت خاموش نیبه، جایی کی اوشأنٚ جانٚ کلم نیمیره و آتش هیوخت خاموش نیبه. و اگر تی پا ترَ به گوناه تأوده، اونَ ووین. چره کی تره بهتره کی بی‌پا ابدی حیاتٚ دورون بیشی، تا انکی دوتأ پا امرأ جهندمٚ دورون تأوده بیبی، جایی کی اوشأنٚ جانٚ کلم نیمیره و آتش خاموش نیبه. و اگه تی چوم ترَ به گوناه تأوده، اونَ بکن. چره کی تره بهتره کی ایتأ چومٚ امرأ خودا پادیشاهی دورون بیشی، تا انکی دوتأ چومٚ امرأ جهندمٚ دورون تأوده بیبی، جایی کی اوشأنٚ جانٚ کلم نیمیره و آتش خاموش نیبه. چره کی همه‌تأن آتشٚ امرأ تیمیز بیدی، هوطو کی نمک تیمیز کونه. نمک خوبه، ولی اگر خو مزه‌یَ جٚه دس بده، چوطو تأنه دوواره شور به؟ شومأنم شیمی دورون نمک بدأرید و همدیگرٚ امرأ صلح و صفا مرأ زندگی بوکونید.